Supak lutad tatkané tani appíngém kumpasugé. Supak sé Sivasagar mo:dum ara:lokko ngolu lutadko lubidu:jé, sé Mising Agom Kébang 41 ongkok bhasa divas udjapon idu:jé, sé ka:to bulu Sivasagar mo:dum kisapé bulu béjé ru:ngko bangké gu:sumsula sé lotomtomsar agerém gerdu:jé, sé Sivasagar bangké ara:lokké, Sivasagar mo:dum lokkém ngo lutadko lubidu:jé. Sé Sivasagar dé, Sivasagar éddíko bulukké bangké du:jé, appíng gukum gupa:mínsula airu:pé bottéru:pé kébangém bangké édém 41 ongkok Mising bhasa divas dém udjapon ka:jé. Su singké bosorok sopé ngoluk Assam sorkaré ngoluk Mising agomko du:ngom na bhasako du:ngom na songbidan do langa:líknam 41 bosorko idagbojé. Odokké sém odokké appíng ngoluk Mising lokké Agom Kébang bangké bangké sémpé monam agerém ngolu ka:pa:du:jé. Supak Assam so éddíko ngolukké bangké du:jé, appíng dé sé ager sém gerdagjé. Sé Sivasagar mo:dum ara:lokké sém ngolu ainé kinné pa:né tani sím aiyo:pé ngolu gogluk pa:lígdagné. Sém appíng bangké do sémpé inam ngolu ka:bekdu:jé. Supakké lutad sokké appíng bangké bangké lok lutad dém ngo bibidu:jé. Bangké lok appíng bangké lokkém lungabla:ma:gom kisu songkok, 150 ta bangké dokké prai 100 ta oddíkpé ngo supakké ngolukké supakké lutad sokké agom tukumné ngolukké ager ajoné ngolum sém bila ngolu lubila du:jé. Odokké bulukké bulum ngolu Sivasagar mo:dum lokké luposunamko dung, dé luposunam dé kapé kapé okkom tak japung regama tatkang. আজি 41তম মিচিং ভাষা দিৱস উপলক্ষে আমি শিৱসাগৰ মিচিং বাংকে আগম কেবাং, দিচাংমুখ বাংকে আগম কেবাং আৰু চৰাইদেউ বাংকে আগম কেবাঙে আমি যৌথ উদ্যোগত আজি আমি শিৱসাগৰ জিলাৰ চেৰিবেলা এণ্টাৰপ্ৰাইজ আমি দিনজোৰা কাৰ্যসূচীৰে আমি আয়োজন কৰিছোঁ। আমি ৰাতিপুৱাৰ পৰা কাৰ্যসূচী পতাকা উত্তোলন আৰু শ্বহীদ তৰ্পণ আমি অনুষ্ঠান কৰিলোঁ। তাৰপিছত আমি ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলক মিচিং ভাষাক উত্তৰণৰ দিশ লক্ষ্য ৰাখি আমি মিচিং কবিতা আবৃত্তি, আকস্মিক বক্তৃতা আৰু কুইজ প্ৰতিযোগিতা আমি আয়োজন কৰিলোঁ। আৰু আজি এই আগম লংগেৰ লগত সংগতি ৰাখি আমি এখন পত্ৰিকা উন্মোচন কৰিম। পত্ৰিকাৰ নাম গমপুন আৰু গমপুন লগতে আমি বিশিষ্ট দুজন ব্যক্তি শ্ৰদ্ধাৰ পোনাৰ মিলি আৰু সুৰেশ কুমাৰ পাতিৰ দেৱক আমি সমাজৰত্ন বঁটা উপাধি আৰু কৃষ্টি উপাধিৰে আমি উপাধি প্ৰদান কৰিম। গতিকে আমি আজি যথেষ্ট কাৰ্যসূচী লৈছোঁ। গতিকে এই কাৰ্যসূচীবিলাক সফল কৰাত আমাৰ ৰাইজে যথেষ্ট আমাক সঁহাৰি দিছে, সহযোগিতা কৰিছে।